Ӟечбуресь! Студиын Татьяна Трофимова. Тодматске элькун иворъёсын. Россия президентэн Владимир Путинэн инвестициосты кысконлы саклык висъян ужпум Удмуртиын умой быдэсъяське. Та укмыс толэзь ӵоже элькунамы 53 но ӝыны миллиард манетлэсь ятыр коньдон уже кутэмын. Мимлэн та вакытэныз ӵошатыса, со тямыс но ӝыны процентлы тросгес. Удмуртиын инвестициос улсын быдэсъяськись тужгес но бадӟым ӵектос — Кам шур вамен выж лэсьтон. Со радын ик Буй, Камбарка но Вагановка шуръёс вамен но выж лэсьтӥськоз. Ужъёслы 14 миллиард манет кутозы. Лэсьтӥськон ужъёс чаклам радлыкъя мыно. Выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ни вуоно ар пумын. Нош проектын чаклам ваньмыз ужъёс быдэстэмын луозы 2016-тӥ арын. Со выж дорын луись сюресъёс но мукет объектъёс. Егитъёслэн элькун парламентсылэн ёзчиосыз та нуналъёсы мониторинг ортчыто, кызьы шаерамы вуж коркаосын улӥсьёсты выль улон интыосы выжтон мынэ, катрадлыкез тӥян учыръёс ӧвӧл-а. Та уже муниципал кылдытэтъёсысь но егит эшъёссэс кыско. Егит парламентариос вуж коркаосын улӥсьёсты выльёсаз выжтон ужен герӟаськем иворъёсты, туспуктэмъёсты люкало. Бӧрысь соосты Кун Кенешысь депутатъёслы тодматскыны ыстозы. Котькуд аварийный коркалэн вылаз луыны кулэ табличка информационный, кудаз гожтэмын, кыӵе, ну, адресэз коркалэн, кыӵе арын соосты переселить карыны кулэ, но кыӵе коркае, кыӵе адресъёс переселить карыны быгатыны луозы коркаос. Чаклало егитъёс выль пуктӥськись коркаосты но, кытчы адямиос улыны выжтэмын луозы. Туспуктэмъёс лэсьто но фотоотчёт дасяло. Михаил Тимофеевич Калашников вордскем дырысен 95 ар тырмонлы сӥзьыса, Калашников концернын конструкторлэсь бюстсэ пуктӥзы, конструкторъёслэн ужан юртсы борды буре ваён пул усьтӥзы. Кӧня ке дыр ортчыса, татын ик Калашниковлы памятник пуктозы. Мемориал пул интыяськиз Калашников концернлэн конструкторско-оружейной центраз пырон азьын. Ӵапак татын дано конструктор кема аръёс ӵоже тыршиз. Нош бюст пуктэмын завод управленилэн фойеяз. Ужрадэ пыриськизы элькун кивалтӥсьёс, концернын ужасьёс но дано конструкторлэн матысь адямиосыз. Адямилэн кунлэсь ожгар тӥрлыкъя луонлыкъёссэ кужмоятон ласянь интыез. Таӵе нимын улосвылкуспо конференция ужаны кутскоз туннэ Ижкарысь Калашников нимо музей огъетын. Со сӥземын дано конструктор Михаил Калашников вордскем дырысен 95 ар но музей кылдэм дырысен 10 ар тырмонлы. Ужрад кыстӥськоз кык нунал. Вераськон мыноз пыӵал тӥрлык кылдытон удысын тодмо луэм конструкторъёс, инженеръёс, тодосчиос но соослэн кунмылэсь оборонной огъетсэ азинтон ласянь тыршемзы сярысь. Йӧ улэ кошкыса эшшо куинь улосчиосмы бырыны шедизы та нуналъёсы. Таяз радэ шудтэм учыр луиз Татарстанын Иж шурын. Ньыль чорыгасьёс пӧлысь одӥгез гинэ потыны быгатӥз, кылемъёсыз выйизы. Ваньмыз Ижкарын улӥсьёс. Тодады вайытом, толэзь кутсконын Иж тыметын воргорон выйыса быриз вал ини. Куазь кезьыт возиськылӥз ке но ни, йӧ оскымон ӧвӧл на, шуо ӧнерчиос. Ватсаса эшшо шуныт кариськиз. Али тыметъёсын йӧлэн зӧкталаез векчигес на, нош Кам шурлэн шорыз кынмемын ик ӧвӧл на. Соин ик йӧ вылэ потон азьын малпаськоно, шуо ӧнерчиос. Адямилы йӧлэн зӧкталаез 10 сантиметр луыны кулэ, нош машинаослы, легковой автомобильёслы, 23-30 сантиметр. Со сяна чакласькыны кулэ. Ярдурын, кытын ке шашъёс вань, кытын ке писпуос вань, отын йӧлэз ляб луэ, яке зӧкталаез векчигем луэ. Кытын ошмесъёс пото, со интыосын но йӧлэн зӧкталаез луэ векчигем. Кык дано улосчиосмылы, удмурт классика крезьгур кылдытӥсьёслы Герман Корепановлы но Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем ӝыт ортчиз кылем кӧснуналэ кун филармониын. Ужрадлэн мугез — классикъёсмылэн юбилейёссы. Герман Корепановлы туэ тырмысал 90 арес, нош Геннадий Корепанов-Камскийлы 85. Концертэ пыриськизы Удмуртия хор-капелла, калык инструментъёсъя «Золотая мелодия» оркестр но филармониысь артистъёс. Чузъяськизы крезьгурчиосмылэн произведениосысьтызы люкетъёсыз, романсъёс но кырӟанъёс. Герман Корепанов но Геннадий Корепанов-Камский — нырысетӥосыз удмурт классик крезьгур кылдытӥсь композиторъёс. Соосын гожтэмын нырысь сюита, нырысь удмурт опера но балет, симфония, оркестрлы гожтэм произведениос, нырысь профессиональной кырӟанъёс. Со сяна, Геннадий Корепанов-Камский инъет сётӥз кырӟан устолыкез азинтонлы. Нош Герман Корепановлэн Александр Пушкинлэн «На холмах Грузии» кылбурезъя гожтэм романсэз пыремын ини дунне классикае. Они сделали дело, на которое у иных музыкальных культур уходят просто десятилетия. Вот, а мы за несколько десятилетий от республики, где, так сказать, кроме самодеятельных песен ничего не было, пришли к вершинным жанрам музыкального искусства. Соос асьмелы сыӵе наследство кельтӥзы, кудзэ асьмеос али ки вылын нуллыны кулэ. Быдэс удмуртлэн сямъёсыз отын пыӵатэмын, тӥни со, кызьы шуоно, люлькаысен сямен, ведь соослэн прямо кылэмын, соослэн пыӵамын, ассэлэн со композиторъёслэн со музыка. Жаляса верано, таӵе концертъёс, дано композиторъёсмылы сӥзем ӝытъёс асьме дорын шер радъясько, соин егитъёсмылы тросэзлы крезьгурчиосмылэн нимъёссы тодмотэмесь. Геннадий Корепанов-Камскийлэсь мон тодӥсько «Наталь» операзэ. А Герман Корепановлэсь? Вот тут маскын мыти. Я пришёл в эту филармонию, чтобы познакомиться с произведениями этих двух композиторов. Мон татын улыса ноку но соослэн концертазы яке ӝытазы ӧй вуылы на, малы ке шуоно татын ялан сыӵе фольклорной концертъёс яке эстрадной концертъёс луыло. Но соин ик таиз выль мыным. Но тунсыко потэ, именно малы ке шуоно выль. Но удмурт классической крезьгурез мон уг тодӥськы. Асьме классикъёсмылэсь произведениоссэс тодымтэзы понна егитъёсты пыкылыны уг луы. Школаосын но искусствоосъя дышетсконниосын классикъёсмылы сӥзем нимысьтыз программа ӧвӧл. Элькунысьтымы крезьгурчиослэн огазеяськонзы та пумысен уж нуэ ини. Пиналъёсмы уг тодо, нимъёссэс но уг тодо, крезьгуръёсты но тоже уг тодо. Соос кыло радио, но соос почти уг чузъясько ӧвӧл. И концертъёсы но соос тросэз уг ветло. Соин кулэ школаосын сыӵе программа волмытыны. Со программа вань ини но, со лэсьтӥське но, сое вот пыртыны кулэ. Ку таӵе программа улонэ пыӵалоз, туннэ вераны шуг на, но солэн кулэлыкез туннэ ик шӧдӥське ни. Светлана Кибардина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртия ГТО куронъёсты сётонъя огетъёсты лэсьтыны федерал бюджетысь коньдон басьтоз. Россия кивалтэт 12 улосъёслы уксё висъян сярысь пуктэт юнматӥз. Субсидилэн быдӟалаез герӟаськемын спорт тӥрлыклэн дунэныз, улосвылъёсын пуктоно центръёслэн лыдъёсынызы но софинансирование амалэн ужъёсты быдэсъян сярысь огкылын пусъем коньдонлэн быдӟалаеныз. Тодады вайытомы, элькунысьтымы котькуд ёросъёсын но карын али ГТО куронъёсты сётонлы дасяськонъя но сётонъя интыос кылдыло. Дасьлыксэ эскерыны луоз тестирование базовой шуиськись центръёсын. Удмуртиын соос куать интыосын кылдозы. Отысь кыкез Ижкарын. Со сяна, ГТО куронъёсты азьвыл гожтӥськыса сётыны луонлыкъёс кылдытон сярысь но вераськон нуиське ни. Спортъя объектъёс со понна нимысьтыз дыр висъялозы. Али чаклало, кӧня пол со луоз: толэзяз одӥг пол яке арняяз. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед радъяськоз. Ӟеч луэ.